ཨི་སང་འགྱུར་གསུངས་པ་ནི་བེ་ཏེ་བ་དང་། ཨ་ནི་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་དགའ་བ་རྒྱ་མཚོའི་དོན་ཆེན་ཚོགས་ཀྱི་ཆོས་ཀྱི་སྒོར་རྒྱུན་མི་ཆད་པར་སྤོབས་པ་སོགས་འདོད་པའི་ལུས་འཁོར་བར་བགྱིའོ། ཐུགས་རྗེས་འགྲོ་བའི་དོན་དུ་རྗེས་སུ་བཟུང་། ཞིང་རྣམས་བྱིན་གྱིས་བརླབ་ཏུ་ གསོལ། སྐྱབས་རྗེ་ཨོ་རྒྱན་རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། དེ་ནས་དེ་རིང་སྐྱབས་མགོན་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་འཁྲུངས་སྐར་དུས་ཆེན་དུས་ལ་དེ་ནས་ཚང་མས་བཟང་ངན་ལ་ཨི་ཀ་ཆོས་ཀྱི་སྒྲོན་མེ་སྤར་ཅེས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། རིན་པོ་ཆེ་མཆོག་ལ་སྐུ་མཛད་ཅེས་ལ་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེ། དེ་ནས་ཕྱག་དར་གཅིག་སོང་བ་དང་། ཡང་ཟེར་ཏེ་བདུད་བཞི་དཔུང་གི་འཇིགས་མེད་རྡོ་རྗེ་འཛིན་སྙིང་རྗེ་དོན་དམ་མེད་མ་ཁོ་ན་ཁྱེད་རང་ཆོས་འགྲུབ་པ་ཅིག་ལ་བཟུང་བདག་དང་བཞེད་དོན་ལྷུན་གྲུབ་ཤོག་ཞེས་མཆོད་པར་བརྗོད་དེ། དེ་ནས་དེ་རིང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན་པ་དང་ དུས་རྒྱུན་ང་དང་མོལ་ཚུལ་གཅིག་གི་ནང་དེ་ནས་དུས་ཆེན་གསུམ་འཛོམས་པོ་བོད་ཟླ་བཞི་པའི་ཚེས་པ་15་མ་གཏོགས་ཚེས་ཤོལ་ཡོང་ཆེས་མིན། ཡིན་ནའང་ང་དང་ཚང་མའི་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ལ་བརྟེན་ཏེ་ལས། དེ་ནས་དུས་ཆེན་བཞི་འཛོམས་མ་ང་དང་ཚེས་ཆེ་སའི་སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཐོབ་འདུག་དེ་སོང་པ་སང་དེ་རིང་དེ་ནས་དུས་ཆེན་བཞི་འཛོམས་པོ་ཞུས་བཏང་ན་ང་དང་དུས་ཆེན་དང་པོ་བོ་ང་དང་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བ། དུས་ཆེན་གཉིས་པ་བོ་དེ་ནས་ང་དང་མ་གུ་རུའི་དུས་ཆེན་ཚེས་10་ཁྱད་པར་ཅན། དུས་ཆེན་གསུམ་པ་བོ་སྐྱབས་མགོན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་རྒྱལ་དབང་འབྲུག་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཆེན་པོ་སྐུའི་འཁྲུངས་སྐར། དུས་ཆེན་བཞི་པ་བོ་དེ་ནས་སྐྱབས་རྗེ་ཐུགས་སྲས་རིན་པོ་ཆེ་ འཇིགས་མེད་བཤད་སྒྲུབ་བསྟན་འཛིན་ཁོང་ནི་རྣམ་གཉིས་སེ་དེ་ནི་དུས་ཆེན་འཛོམས་པ་སང་ང་དང་དུས་བཟང་ཁྱད་པར་ཅན། ལྷག་པར་དུ་ང་དང་མོལ་འདོད་པ་ཚང་མས་དེ་རིང་དེ་ནི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་བཞེངས་ཅེས་སི་དགའ་སྟོན་ནང་རགས་ཏེ་ལེ་དུས་ཆེན་ང་ཚོ་མི་དུལ་ལ་ ཉེ་ཞ་ཚང་མའི་ཁ་ཞལ་འཛོམས་སྐྱོད་ཅེས་ལ་ང་ཕྱོགས་ནས་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཉེ་ཞ་ཚང་མ་ལ་རྒྱ་སྐྱེད་ནང་ཐམས་ཅད་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡིན། འདི་ལས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནས་ད་དུས་སུ་བབ་པའི་ཆར་སྐབས་སུ་བབ་པའི་གཏམ་ཟེར་ཙོགས་ལ། དེ་ནི་ཁྱོད་རང་ཚིག་གསུམ་ཤོད་མོལ་ཏེ་མོལ་ལ་མཛད་ད་རག་སྐྱོད་པ་སང་། དེ་ནི་ད་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེའི་རྣམ་ཐར་རི་སྐོར་ལ། དེ་ནི་ད་སངས་རྒྱས་ལས་སི་མ་ཞིབ་ཅིང་ཕྲ་བ་དེ་ནི་རྒྱས་ཤིང་རྒྱས་པ་གསུང་བ་མཛད། དེ་སོང་པ་སང་ང་ཙོགས་ཤིག་མང་པོ་ཞུ་དགོས་མི་འདུག་པ་ཡིན་ནའང་། དེ་ནི་དེ་རིང་དེ་ནི་ང་དང་རྟེན་འབྲེལ་ལས་ཚུལ་ལ་ཚིག་གསུམ་ཞུ་ན། དེ་ནི་དག་སང་ལས་ཀ་ནང་བཞིན། དེ་ནི་ང་དང་དེ་རིང་དུས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་ནང་སྟོན་དེ་ལས། ང་དང་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ། དེ་ནི་མཚན་བརྗོད་པར་དཀའ་བ་དོན་གྱི་སླད་དུ་མཚན་ནས་སྨོས་ན། སྐྱབས་མགོན་རྒྱལ་དབང་འབྲུག་པ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་ཅིང་གཟིགས་པ་ཆེན་པོ་སྐུ་ཕྲེང་12་པ་འཇིགས་མེད་པདྨ་དབང་ཆེན་ཞེས་གསུང་དབང་སྒྱུར་གསུང་གང་ཡིན་པའི་སྡེ་དཔལ་བཟང་པོ་མཆོག་དེ་དང་དེ་ནི། འདུག་ཐུགས་སྲས་སྐུ་ཕྲེང་གཉིས་པ་འཇིགས་མེད་བཤད་སྒྲུབ་བསྟན་འཛིན་དཔལ་བཟང་པོ་མཆོག་རྣམ་གཉིས་སི་འཁྲུངས་སྐར་དུས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་ནང་ལ་དེ་ནི་དེ་རིང་ཉེ་ཞ་དགེ་འདུན་པ་ལྷན་རྒྱས། དེ་ན་ཚོགས་ལ་མཁས་དབང་ལྷན་རྒྱས། སྐུ་མགྲོན་པ་ལྷན་རྒྱས། ཡང་ང་དང་བ་ཀ་མོལ་བིག་ཤེར་གོལ་འོ་ད་ང་དང་ཕོག་ཁར། དེ་ནས་ཡང་ང་དང་ལགས་སེ་ཤམ་སྟོད་གཞུང་གསུམ་ག་རུང་སང་ནས་སྐྱོད་ཀ་ནས་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་དེ་ནས་དེ་རིང་དུས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་ནང་ཞལ་འཛོམས་སྐྱོད་ཅེས་པོ་ལ་མ་སྟིང་ན་མེད་ཀ་ནས་དགའ་མོ་ཚོར་ཐད་པོ་ཚོར། ང་རང་ཨི་ཀ་དེ་ནས་དུས་བླ་མ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་དེ་ནས་འཁྲུངས་སྐར་ལ་ཐུགས་ཤེས་སེ་སྐབས་གསར་ཆེས་པོ་ལ་ཐིག་ན་མེད་ཀ་ནས་དགའ་མོ་ཚོར། དེ་བས་ཉེ་ཞ་མི་མང་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ། དེ་ནི་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཡང་བསྐྱར་ཞུ་ཅེས་སི་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། མི་འགའ་སང་གེ་ནས་སོང་ཟེར་ཀ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོག་ང་དང་བདེན་པ་སྐྱབས་མགོན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་མ་སྐུ་ཚེ་ནས་སྐུ་ཚེ། མ་སྐུ་གྲངས་མང་པོའི་ནང་ལས་སེམས་ཅན་ནི་འགྲོ་དོན་ལ་མ་རྒྱུན་རིང་མོ་དེ་ནི་ཕེབས་ས་མཛད་དེ། དེ་ནི་ང་དང་འགྲོ་བའི་སྟོན་མཛད་དེ་འཇུག་ད་ཡིན་ནོག་ལྷག་པར་དུ་སྐུ་ཕྲེང་ཚང་མའི་ནང་ནས་ལས་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་ནམ་མཁའ་དང་མཉམ་པ་དེ་ཟུག་བསྐྱངས་མཛད་མཁན་པོ་ད་ལན་ང་དང་མི་ཚེའི་ནང་མཇལ་ཅེས་སི་སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཐོབ་ཅེས་པོ་ང་དང་ཚང་མ་བདེན་པ་ལས་ཁོང་མཛད་རྣམ་ཚང་མ་མཇལ་ལས་སྐྱོད་ན། དེ་ནས་ཆོས་སི་ཐོག་ནས་མཛད་འཕྲིན་བསྐྱངས་མཛད་མཁན་མང་པོ་བྱུང་སྐད་ནོག་པ། འཛམ་གླིང་གང་མིན་ན་ལས་ཆོས་སྲིད་གཉིས་སི་ནང་དེ་ནས། འཛམ་གླིང་གང་མིན་ན་མཚན་ཁྱབ་ཆེ་ཞིག་ནང་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་སྐོར་ལ་མཛད་མཁན་ཅིག་དག་ས་ན་སྐུ་ཕྲེང་འདི་ཙོགས་ཤིག་ང་དང་མ་བྱུང་སྐད་ནོག་དེ་ཙོགས་ཡོད་པའི་ནི་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་དང་ང་དང་མཇལ་ཅེས་པོ་ང་དང་རང་ཚང་མ་ ཚེ་རབས་ནས་ཚེ་རབས་བ་ཚོགས་བསོད་ནམས་བསགས་མཁན་ནི་འབྲས་བུ་དང་ཚེ་རབས་ནས་ཚེ་རབས་བ་ང་དང་ཡིན་དེ་ནི། དད་པ་མོས་པ་གུས་པ་འབྲེལ་བ་ཡོད་མཁན་ནི་བྱིན་རླབས་ལ་བརྟེན་ཏེ་ཨི་ཟུག་མཇལ་ཅེས་སི་སྐལ་བ་བཟང་པོ་བྱུང་སྟེ་ནོག་དེ་སོང་པ་སང་ང་དང་ཚང་མ་མ་བསོད་ནམས་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོག་སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནི་ཁོང་མཛད་རྣམ་ཞུས་ཏེ་ཚར་ཐུགས་རྗེ་ཞིག་ང་དང་ཨ་ལ་མེད་ཀ་ནོག་ཡིན་ན་ང་དང་ཚང་མས་གསོལ་བ་བཏབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་ ནི་མཁྱེན་དགོས་ཤེས་སང་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཅི་ཞུ་ན་དག་ས་ཉེ་ཞ་ཚང་མས་དེ་ནས་སྐྱབས་མགོན་འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་མ་རྩ་ཆེན་མོ་བརྩི་རུག་པ། ཁོང་ཡབ་བི་མཚན་ལ་ཅི་ཞུ་བ་ནོག་ཡུམ་བི་མཚན་ལ་ཅི་ཞུ་བ་ནོག་ཁོང་ག་རུ་འཁྲུངས་སྐད་ནོག་ཡ་ཁོང་ཕྱག་ལས་ཅི་མཛད་ད་ནོག་དེ་ནས་ཟེར་དེ་ལས་དག་ས་ང་དང་རྒན་པ་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རིག་ཡོད་དེ་ཡང་མང་ཆེ་ང་དང་མཁྱེན་ནས་འཇུག་ནོག་མདང་དེ་རིང་དེང་དུས་སི་ དེ་ནི་ང་དང་གཞོན་གཞོན་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྒྱུས་སྐྱེད་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་ཅི་ཟེར་ན་ལས་བླ་མའི་མཛད་རྣམ་ནང་རྣམ་ཐར་ཀུན་ང་དང་ཧ་གོ་ཡིན་འདུག་ན་ལས་ང་དང་ཡིན། དེ་ནས་རྒྱུད་ལ་བྱིན་རླབས་འཇུག་ཅེས་ལ་མ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་ཀ་ནོག་རྩ་བ་དང་བརྒྱུད་པའི་བྱིན་རླབས་ཟེར་མཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མ་ལ་ཡོང་ནོག་པ། དེ་སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནས་དག་ས་ང་དང་ན་གཞོན་ཚང་མའི་ཕི་ཡ་ལས་དེ་ནས་ང་དང་གསལ་བཤད་ཆུང་ཅིག་ཞུས་ན་དག་ས་ཁོང་གསུང་བ་མཛད་ཚར་ཏེ་ནོག་ཡིན་ནའང་སྐལ་པོ་ཆེ་ལ་ནན་ཏན་ཟེར་ཏེ་ལས་འོ་ད། དམ་པའི་ཆོས་ལ་བསྐྱར་ཟློས། འོ་ད་དེ་ཞུ་ཙོགས་ལ། ང་དང་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་ཡབ་བི་མཚན་ལ། དེ་ནས་གཞིས་ཆེན་བཻ་རོ་ཙ་ན་ཡང་མིན་ན་ང་དང་ཚང་མ་བཻ་རོ་རིན་པོ་ཆེ་ཞུས་ཏེ། མ་བླ་མ་རྩ་ཆེན་མོ་དེ་བ་ང་དང་རང་བཞིན་ནི་དེ་ནས་ཕལ་བ་ཞིག་མ་ནི་མ་ནོག་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་མཁས་གྲུབ་གཉིས་ལྡན་གྱི་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ། རྡོ་ཕྱག་བཞེས་སལ་མཁན། རྡོ་ཞབས་བཞེས་སལ་མཁན། བོད་ལ་ཕྱག་བཞེས་ཨོཾ་མ་ཎི་པདྨེ་ཧཱུྃ་ཞུས་ཏེ་ཕ་ལོང་ཁ་མ་ཎི་ཁོ་རང་ཕྱག་མཛུབ་ཀྱི་རྒྱས་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱག་ང་ཕྱག་མཛུབ་ངོས་མཉམ་པོ། ཞབས་བཞེས་ཡོད་ཀྱག་ཞབས་བཞེས་ཁོ་རང་ཞབས་གཉིས་ཀའི་ཞབས་བཞེས། ཉེ་ཞ་དག་ས་བཻ་རོ་གླིང་ང་དགོན་པ་མཇལ་ལ་ཞིག་ནོག་དགོན་པའི་ནང་སྐུ་པར་ཀུན་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་ཀྱག་ཡིན་ནའང་ངོ་མ་ཁོ་རང་བོ་བོད་ལ་ཡོད་ཀྱག་ནོག་ཞུ་ནོག་ཞབས་བཞེས་པོ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ཚར་གཅིག་ཟེར་ན་བཻ་རོ་རིན་པོ་ཆེ་ངོ་ཞིག་ག་དེ་ནས་ཤེལ་དེ་འཇུག་སྟེ་ཀྱག་ཤེལ་ལ་ཕྱག་ལས་མཛད་དེ་ལས་ད། དེ་ཚོ་ལ་ཕྱག་ལས་ཅི་ཚང་མ་མཁྱེན་ནོག་ཁོང་མི་མཁྱེན་ཅེས་ཤིག་མ་ནི་མེད་ཀ། ཉེ་ཞང་ཚང་མ་ཐུགས་ཀྱི་སུ་ནང་ང་དང་ཧེ་མི་སི་ཕྱག་རྡོར་མཛད་དེ་ལས་ཏེ་ཟ་ནི་ང་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་རང་མཛད་ཅེས་སི་ཞལ་ཏ་ས་ཅེས་ན་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལས་ང་དང་སྐྱབས་མགོན་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་འདུ་ཁང་དེ་ནི་ལོག་སྤྲོད་མཛད་ཅེས་ན་དེ་སྐོར་ལ་མ་མང་པོ་ཕྱག་ལས་མཛད་ཀ་ནོག་དེ་མཛད་དེ་དུས་ལ་ཞག་ཞིག་གི་ཞག་ལས་དེ་ངོ་ཤེས་ཡ་དེ་ནི་ཤེལ་སྤྲད་མཛད་དེ་ན་དེ་ཀ་ཤེལ་ཆག་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་ཀྱང་ཞབས་ཕྱི་ཡུན་ལ་ནི་ཤེལ་བུ་དུས་མ་ཀྱང་ཞབས་ཕྱི་ཡུན་ལེ་ལོ་སོང་སྟེ་ཚར་གཅིག་གཉིས་ཤིག་ཡིན་ན་མོལ་ཀྱང་དེ་ནི་ལེ་ལོ་སོང་སྟེ་མ་དུས་ཀ་ནོག་བན་ཆེ་ཞིག་ན་ཁོང་རང་ཤི་ཀ་དེ་ན་ཤེལ་བུ་ཨི་ཟུག་ཨི་ཟུག་ཅེས་ཟེར་ཤག་ག་དུ་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ཤག་ག་ཟུག་མ་ཟུག་ས་ཨི་ཟུག་ཟེར་དེ་ན་རི་རི་ཟེར་ཏེ་ཤེལ་བུ་ཚི་ལི་ཚོགས་ཟེར་ཏེ་འདུག་ཞུ་ནོག་ཤེལ་ཆག་པོ་ཚང་མ་ལས་ང་དང་ཙོགས་ན་ལག་པ་ཟུག་སྟེ་མ་འདུག་ཉན་མི་ཐོན་ཆ་ནོག་པ། དེ་སུ་གི་ནུས་པ་ཅན་ནི་བླ་མ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་ཞིག་བཞུགས་སུ་ཡོད་ཀྱང་། ད་ཁོང་མཛད་རྣམ་པོ་ཞུས་སུ་ཚར་ཤེས་མ་ནི་མེད་ཀྱང་ནོག་སང་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་མཛད་དེ་ཀྱང་ཡིན་ཞིང་ཚང་མ་དེ་མཇལ་དུ་ཡོད་རུ། དེ་ནས་དེ་ཙོགས་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པའི་ཡབ། དེ་ནས་ཡུམ་བུ་མཁའ་འགྲོ་མ་དངོས། དེ་ནས་ང་དང་ཁོང་མཚན་ལ་ཅི་ཞུ་ནོག་ཟེར་ན་ལེ། དེ་ནས་ཡུམ་ཡེ་ཤེས་ཀྱི་མཁའ་འགྲོ་མ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཁོང་མ་ཁྱད་པར་ཅན་ཡང་ཡུམ་བུ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ། དེ་ནས་ཁོང་མཚན་ལ་བཀྲ་ཤིས་དཔལ་སྒྲོན་ནང་ཞུ་ནོག་ཡང་སྤྱིར་བཏང་མཚན་ལ་སྐལ་བཟང་གཡུ་སྒྲོན་ནང་ཞུ་ནོག་མི་མང་ཚང་མས་མ་ཡུམ་རིན་པོ་ཆེ་ཞུས་ཏེ་མ་རྩ་ཆེན་མོ་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཁོང་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པའི་དེ་ནས་ཡང་མཁའ་འགྲོ་མ་རྩ་ཆེན་མོ་ཞིག་བཞུགས་ཏེ་ནོག་ཁོང་ཉིས་ཀའི་སྲས་ལ་དེ་ནས་སྟག་ཚང་རྒན་ལས་མོལ་ལ་མཛད་ཁན་ནང་བཞིན་སྤྱི་ལོ་1963 བོད་ཆུ་ཡོས་ཟླ་བ་དང་པོའི་ཚེས་པ་10འི་ཞག་ལས། དེང་དེ་རིང་ཚེས་10འི་ཞག་ལས་བོད་ཟླ་དང་པོའི་ནང་ང་དང་མཚོ་པདྨའི་ནང་དུས་ཆེན་མ་རྩ་ཆེན་མོ་བརྩི་ཡོད་ད་ནོག་དེ་རིང་དེ་ནས་བོད་ཟླ་དང་པོའི་ཚེས་10་བོ་དེ་ནས་མཚོ་པདྨའི་ནང་དུས་ཆེན་མ་མཚོ་པདྨའི་ཡུལ་ལི་ནང་ལས་ད་དུས་ཆེན་ཆེ་ཤོས་པོ་ཡིན་ནོག་འདི་ཞག་ཟླ་གཅིག་སྔོན་ནས་ཕར་ལ་མི་མང་ཚང་མ་དེ་ཚོང་པ་ཚང་མ་དེ་ན་སྒམ་སྟེ་ཀྱག་ཅ་ག་ཚང་མ་བཟུང་འདུག་སྟེ་དེ་ཚོ་དུས་ཆེན་དེ་ཚོ་བརྩི་ཡ་ཙ་དང་དེ་དུས་ལ། དེ་ནས་སྐྱབས་མགོན་རྙིང་མའི་སྐྱབས་མགོན་བདུད་འཇོམས་རིན་པོ་ཆེ་ཡིན་ཞིང་ཚང་མ་གསན་གྱི་ཡོད་འགྲོ། བདུད་འཇོམས་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ཀ་ཕེབས་ཏེ་ཡོད་ཀ་ནོག་བདུད་འཇོམས་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་ཏེ་ཡོད་པའི་མ་ཚད་པའི་དེ་ཀ་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་དཀོན་མཆོག་མཁན་རིན་པོ་ཆེ་བཞུགས་ཀ་ནི་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་དང་ཐུགས་སྲས་སྐུ་གོང་མ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལས་དེ་ནས་སྐྱེས་ཆེན་དམ་པ་མ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ནས་ང་དང་དེ་ཀ་ཕེབས་ཏེ་དེ་ནས་འཆམ་མཇལ་མཛད་དེ་ཅིག་དང་མཉམ་པོ་ལས། དེ་ནས་འཆམ་ནང་གུ་རུ་ཚེས་10་སྐྱོད་པ་སང་གུ་རུ་མཚན་བརྒྱད་ཕེབས་པ་ཀྱང་། གུ་རུ་མཚན་བརྒྱད་ཕེབས་ཟིན་ཅིག་དང་ཡང་མ་ཡུམ་བུ་ཞྭ་སྐོར་ལ་སྐྱོད་པ་ཀྱང་ནོག་ཞྭ་སྐོར་ལ་སྐྱོད་དེ་ཅིག་དང་ཡོངས་སུ་དགོངས་སུ་ཅང་མེད་པ་ལས་དེ་ན་སྐོར་ལམ་ལ་རྒྱབ་ལོགས་པ་དག་སང་ཤིང་སྡོང་ཞིག་ཡོད་ཀྱང་དེ་ཤིང་སྡོང་སྐུ་མདུན་ལ་ཡོངས་སུ་མ་ནི་མེད་པ་དེ་ན་མ་ལ་དེ་ཀ་འཁྲུངས་ཏེ་ཡིན་ཞུ་བ་ནོག་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་འཆམ་མཚན་བརྒྱད་ཕེབས་ས་ཞིག་དང་མཉམ་པོ་ལས་སྐྱབས་མགོན་འབྲུག་ཆེན་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་བལྟམས་པིན་ཞུས་ཏེ་ཡང་ཡོངས་སུ་དགོངས་སུ་ཅང་མེད་པ་ལས་དེ་ཚོ་བལྟམས་པིན་ཞུས་ཏེ་སྐལ་བཟང་པོ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བྱུང་སྟེ་དེ་ཚོ་བལྟམས་པ་མཛད་ཀྱག། དེ་ནས་སྐུ་ཁྲུས་གསོལ་ཏེ་དེ་ནས་མཚན་གསོལ་ན་བཟའ་ཕུལ་ཏེ་ན་དེ་ནས་དགུང་ལོ་གསུམ་སྐྱོད་དེ་དུས་ལ་ལས་སྐྱབས་མགོན་བདུད་འཇོམས་རིན་པོ་ཆེ་དང་དིལ་མགོ་མཁྱེན་བརྩེ་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ན་ཙོགས་ལ་ལས་འབྲུག་པ་ཐུགས་སྲས་སྐུ་གོང་མ་ དེ་ནས་ཁམས་སྤྲུལ་རིན་པོ་ཆེ་འོ་ད་ཁོང་ཚང་མས་དེ་ནས་དགོངས་པ་གཅིག་མཐུན་ནི་ཐོག་ན་དེ་ནས་འབྲུག་པ་སྐུ་ཕྲེང་གཅིག་གཤེགས་པའི་དེ་ནི་ཡང་སྲིད་ལ་དེ་ནི་མཚན་གསོལ་མཛད་དེ་ངོ་མ་རྟགས་རྟེན་འབྲེལ་ཅི་ཚང་མའི་ནང་དེ་ནི་མ་ཚད་ལྡན་ངོ་མ་འཁྲུལ་མེད་དེ་ནི་ཡིན་མཁན་པོ་དེ་ནི་ངོས་འཛིན་སྐྱོད་དེ་ དེ་ནི་དགུང་ལོ་བཞི་སྐྱོད་དེ་སྐབས་ལ་དེ་ནི་ང་དང་འབྲུག་གསང་སྔགས་ཆོས་གླིང་དག་ས་ང་དང་དར་རྒྱས་གླིང་དེ་ནི་དགོན་པ་མ་ཆེན་མོ་བཞུགས་སའི་ཀ་ལ་ད་ངེད་ཅག་ཚང་མ་མང་ཆེ་མཇལ་ཏེ་ཡོད་ཀྱག། དེ་ཀ་གདན་འདྲེན་ཞུས་ཏེ་དེ་ནི་དག་ས་མཁན་ལས་མོལ་ལ་མཛད་ཀྱང་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ང་དང་ས་མཚམས་མཐར་ཕྱིན་པ་བླ་མ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་བསྟེན་ན་མཛད་དེ་དེ་ནི་བཤད་པ་དང་སྒྲུབ་པའི་མཛད་པ་ཕྲིན་ལས་པོ་ང་དང་འཛམ་གླིང་གང་མིན་ན་ལས་ བདེན་པ་ངས་དག་ས་མོལ་ལ་ཞུས་ཀ་ནང་བཞིན་ཡིན་ནོག། ཤར་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་ལྷོ་ཕྱོགས་རྒྱལ་ཁབ་ཡང་ནི་ཕྱི་ལོགས་རྒྱལ་ཁབ་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མང་པོའི་ནང་ཕེབས་ཏེ་དམ་པའི་ཆོས་ཀྱི་འཁོར་ལོ་བསྐོར་ར་མཛད་དེ་འཇིག་དང་བཞུགས་སྟེ་ཡོད་ནོག། དག་ས་ང་དང་ཨ་མི་ཏཱ་བྷ་དགོན་པ་མ་རྩ་ཆེན་མོ་ཐེབས་ན་མེད་ཀ་ནས་དེ་ནས་མ་དགོན་པ་བྱིན་རླབས་ཅན་རྒྱས་པ་མཛད་དེ་ལས་དེ་ག་དེ་ཁོར་ཡུག་ཚང་མ་ལས་མ་བདེ་བ་ཅན་ནས་ཞིང་ཁམས་ནང་བཞིན་མཛད་དེ་ལས་ དག་ས་མ་ཡོང་སྟངས་མ་མང་པོ་སོང་སྟེ་ལས་དག་ས་སྐབས་ས་མཛད་དེ་དེ་ནས་མ་དུས་ཤིག་ན་ཆུང་ཅིག་ཞག་མ་ཟླ་གཅིག་ཙོགས་ཤིག་མ་ནས་རྒྱལ་ཁབ་མ་ནས་ས་ལ་མ་ལོག་སྟེ་ཁོར་ཡུག་གུ་པ་རང་ཉེ་ཆར་ཚང་མ་ཐུག་གི་ཟེར་རོ། ད་དེ་ཚོ་གི་དེ་ནས་མཛད་པ་ཕྲིན་ལས་བསྐྱངས་མཛད་དེ་ལས་མ་ཚད་པའི་དེ་ནས་ཁོང་སྐུ་ཚེ་གང་མིན་ནའང་ལས། དེ་ནས་ཆོས་ཕྱོགས་ནས་ད་མ་བླ་མའི་མཛད་པ་ཕྲིན་ལས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཉི་མ་དང་ཟླ་བ་ནང་བཞིན་ལ་ང་དང་ས་ལེན་ཅིག་དང་ཡིན་ནོག། འཇིག་རྟེན་ཡིན་ནའང་ལས་ཕྱིའི་ཁོར་ཡུག་བ་སྲུང་སྐྱོབ་མཛད་ཅེས་ང་དང་མ་འོངས་པ་ན་སྟངས་ལ་སྐྱོ་མོ་ཆ་ཅེས་འདུག། དེའི་ཐུགས་ལ་དགོངས་ཏེ་ཁོར་ཡུག་གཙང་སྦྲ་སྐོར་ཞེས་ཟེར་བའི་པད་ཡ་ཏ་ར་མཛད་དེ་མ་ཞབས་འགྲུལ་ལ་སྐྱོད་དེ་ང་དང་མི་ཁྲིད་པགས་པ་ཚང་མ་ནས་བིས་ཀུ་ཏི་པགས་པ་ཙོགས་ཤིའུ་ཤོག་ཆད། དེ་ནས་དེ་ཚང་མ་ལས་ཅན་དེ་ན་སྟོད་མཛད་དེ་འཇིག་དང་ལས་ཞབས་སྐོར་མཛད་དེ་ཞབས་འགྲུལ་མཛད་དེ་ལས་མ་ཀི་ལོ་མི་ཊར་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་ང་དང་ཞབས་འགྲུལ་ལ་ཕེབས་པ་མཛད་ཁན་ནོག། དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་ང་ན་སེ་ཀར་སལ་དེ་ལས་ཙམ་ཞིག་ཐག་རིང་དེ་ནས་ཀི་ལོ་མི་ཊར་སྟོང་ཕྲག་མང་པོ་ཞིག་སྐབས་དེ་ཚང་མ་ལ་ཐུག་དེ་ཟིན་ནོག། དེ་ཅི་བས་སྐྱོད་དེ་ནོག། སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་ཐུགས་ད་ལས་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་ཐུགས་ད་ལས་སྐྱོད་དེ་མ་ནོག། འཇིག་རྟེན་ཁོར་ཡུག་ཡིན་ན་དང་དེ་རིང་དུས་ལ་མི་ཚང་མ་སྟོད་ར་བ་སོང་སྟེ་རང་འདོད་དབང་སོང་སྟེ་ལས་ཁོར་ཡུག་ཚང་མ་བཙོག་པ་ཆེན་གྱི་དང་འདུག་གི་ཁོར་ཡུག་ཚང་མ་གཙང་མ་བཟོ་དགོས་ཞེས་ཁག་ཅན་འདུག་མ་དེ་འཛམ་གླིང་ང་དེ་ནས་བརྡ་ས་ལ་མཛད་དེ་ལས་ཚང་མ་གཙང་སྦྲ་མཛད་ཅེས་ཟེར་བའི་ཡ་ སྐུལ་མ་མཛད་དེ་དེ་འོ་དེ་ནས་མ་བརྟན་པོ་ལུས་ཏེ་ལས་ཁོང་བཀའ་དྲིན་ལ་བརྟེན་ཏེ་ལས་མི་མང་པོའི་སེམས་ཡིན་ན་ནི་ཁོང་བཀའ་སློབ་ནང་ཁོང་མཛད་པ་བོ་ལ་བདེན་ཅེས་ཏེ་ཡིད་ཆེས་ཏེ་དག་སང་ནེ་པཱལ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ལས་ནེ་པཱལ་ལ་སྔོན་ལ་ང་དང་ཡང་ལས་ཤེས་པའི་དེ་ཀིན་ཏུར་ཚང་མ་ལ་ལས་མར་བཙོག་པ་ཤོག་ཆད་པག་ཆད་ཁ་སྟེ་ལས་མ་འབྲོག་ཤེས་ཡིན་ཀྱག། དག་སང་དེ་ཚང་མ་མ་གཙང་མ་ལག་མོ་བདེ་མོ་སོང་སྟེ་ཀྱག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་བྱ་བ་མང་པོ་བྱེད་པ་ཡིན་ད་ང་དང་ལ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་དེ་ནི་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་ཚོས་བཀའ་དྲིན་ལས་བརྟེན་ནས་དེ་ཚོ་བ་དེ་ནི་ང་དང་གཙང་སྦྲ་སོགས་ལས་དེ་ནི་མ་ཡར་རྒྱས་རྒྱ་ལ་སོང་སྟེ་ཀྱག། མ་ཚད་པའི་དེ་ནི་ཁོར་ཡུག་བ་དེ་ནི་ང་དང་རྩི་ཤིང་ནགས་ཚལ་ང་དང་ཨོག་སི་ཇན་ཐོབ་ཅེས་ཟེར་བའི་ཡ་ལས་རྩི་ཤིང་ནགས་ཚལ་འདེབས་འཛུགས་མཛད་དེ་ལས་དེ་ནི་ང་དང་འཛམ་གླིང་ན་རི་ཀོར་ཌ་བོ་ལ་མཛད་མཁན་ཨེ་བ་བཞེས་ས་མཛད་མཁན་མ་དེ་ནི་ཉིན་ཞག་ཚང་མ་ཐུག་དུས་ཟིན་ནོག། དེ་ཙོགས་པའི་ལས་དེ་ནི་ང་དང་དེ་ནི་གཟེངས་རྟགས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་མང་པོ་ཡིན་དག་སང་གཟིམ་ཆུང་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག། ད་དེ་ངས་མདོར་བསྡུས་བྱས་ཏེ་ཞུས་ཏེ་ངས་མང་པོ་ཞུ་དགོས་ནི་ཀ་ཉིན་ཞག་ཚང་མ་མཁྱེན་བཞིན་པ་ཡིན་ནོག། ད་སྐྱོད་པ་སང་ད། སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་དེ་ནས་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་སོགས་དེ་ནས་ཉིན་མོའི་འོད་ཟེར་ནང་བཞིན་ལ་འཛམ་གླིང་ཁྱབ་སྟེ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་མཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མས་དེ་ནས་མཁྱེན་དང་མཁྱེན་བཞིན་པ་ཡིན་ནོག། ལྷག་པར་དུ་དེ་ནས་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེའི་ཐུགས་བརྩེ་བ་ཆེན་མོའི་ཐོག་ནས་ལས་ཉམ་ཐག་རོགས་རམ་མཛད་ཅེས། དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་བུ་མོ་འདྲ་མཉམ་དགོས་ཤེས་འདུག་མ་དེ་ལས་ང་དང་བུ་མོ་ཚང་མ་ལ་ཙམ་ཐུབ་ཇི་སྙེད་གང་སྙེད་འགན་ལ་ཁྱེར་ར་མཛད་ཅེས་ཐབས་ལ་ལས་སློབ་གྲྭ་བཙུགས་པ་མཛད་ཅེས། འོ་ད་དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་ལས་བུ་མོ་ཚང་མ་ཆོས་ལ་བཙུགས་པ་མཛད་དེ་ལས་དེ་ནི་དག་ས་ང་དང་དེ་ནས་བཙུན་མའི་སྡེ་མ་རྒྱ་ཆེན་མོ་མང་པོ་ཞིག་དེ་ནི་ང་དང་ཡོད་དེ་ནོག་མཁྱེན་བཞིན་པ་ནོག། འོ་ད་དེ་ཙོགས་དེ་ནི་བུ་མོ་འདྲ་མཉམ་ནི་སྐོར་ལ་ཐུགས་རྩིས་མཛད་ཅེས་དང་དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་ཉམ་ཐག་རོགས་རམ་མཛད་ཅེས་དང་། འོ་ད་ཆ་ཁྱི་ཡན་ཆད་ཅི་ཡང་ལས་ཁྱི་ཚང་མ་སྐྱོ་མོ་ཡོད་མཁན་དེ་འོང་ལས་གཟིགས་ཏེ་དག་ས་ང་དང་དེ་ནས་ནང་སི་ནང་ལས་ང་དང་ཁྱི་སྐྱོ་མོ་ཚང་མ་དེ་ཀ་བོ་ལ་མཛད་དེ་ལས་མ་ལྟ་མཁན་སྨན་བཏང་མཁན་དེ་ཚང་མ་ལ་ཁ་ཤས་བཏང་མཁན་དེ་ མ་ལས་བོ་ལ་མཛད་དེ་མ་ལོས་ན་མ་འགྲོ་སོང་མང་པོ་ས་ལ་མཛད་དང་། དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་ལས་དེ་ནས་ཚེ་ཐར་བོ་ལ་མཛད་དང་ནོག། ཨི་ཟུག་ཚེ་ཐར་མང་པོ་ཚེ་ཐར་འབུམ་འབུམ་འབུམ་ཕུད་ད་མཛད་དང་ནོག། དག་ས་ང་དང་ཨ་ནོ་དར་ཇི་ལིང་ཡ་ཐུར་ལ་ཅི་ལ་ང་དང་སི་ལི་གུ་རི་ཡ་དེ་ཚོ་བ་དེ་ནི་ཚེ་ཐར་འབུམ་འབུམ་མང་པོ་ཕུད་ད་མཛད་དང་། ད་དེ་ཚོ་བ་དེ་ནི་མཛད་པ་ཅི་ནས་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ཞིག་ཀྱང་མཛད་དང་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ན་ནང་ཐོག་མ་ལེ་ང་དང་ཉམ་ཐག་ཐག་རིང་ཆ་མི་ཐུབ་མཁན་ངོས་ནས་ཕི་ཡ་ལེ་མིག་བཅོ་ཉན་ཅེས་ཟེར་ནས་མིག་བཅོ་ཅེས་ཟེར་བའི་ཌོག་ཊར་མཁས་པ་མཁས་པ་མ་ཀ་རུང་ས་ནས་ཌོག་ཊར་མ་སྐད་གྲགས་ཅན་མིང་ཅན་དྲག་པོ་རིན་པོ་ཆེ་མ། ཨེ་སྐྱེ་ན་ཟེར་ཀ་ནས་མཛའ་བོ་ངོ་ཤེས་མང་པོ་ཡོད་ཀ་ནོག། དེ་ཀུན་བོ་ད་མཛད་དེ་ལས་མིག་བཅོ་ཉན་ཀ་ལ་མིག་རྐང་པ་བཅོ་ཉན་ཀ་ལ་རྐང་པ་ཅི་བཅོ་ཉན་ཅི་རེད་ཀ་ཚང་མ་ཐབས་ཤེས་ཟེར་ཏེ་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ན་ནིང་ལོ་མང་པོ་ང་དང་ཡི་ཁ་ནས་རོགས་མཛད་དེ་ནོག་ལེ། དེ་ན་ཙོགས་ལ་མཛད་པ་དེ་ནས་དུས་ཀུན་ཏུ་ཀྱང་མཛད་དེ་འཇིག་དང་བཞུགས་སྟེ་ནོག་ཡ་ལེ། ད་དེ་ཙོགས་ཆོས་དང་འཇིག་རྟེན་གཉིས་ཀའི་ཐོག་ལ་ནི་བཀའ་དྲིན་བསམ་གྱིས་མི་ཁྱབ་པ་ད་ཁོང་བཀའ་དྲིན་པོ་ང་དང་བསམ་ན་ལེ། བཀའ་དྲིན་པོ་འཇལ་ཏེ་ཚར་ཅེས་མ་ནི་མེད་ཀ་ནོག། སྟོང་གསུམ་མ་ནི་རིན་པོ་ཆེ་སྣ་བདུན་གསེར་དངུལ་གཡུ་བྱུ་རུ་མུ་ཏིག་ལ་སོགས་པ་སྟོང་གསུམ་བཀང་སྟེ་ཕུལ་ན་ང་དང་སྐུ་དྲིན་འཇལ་ཐུབ་ཅེས་མ་ནི་མེད་ཀ་ནོག། ཡིན་ན་ང་དང་ཚང་མས་སྐུ་དྲིན་འཇལ་ཅེས་སི་ཐུགས་བསམ་ས་ན་ཅི་ཅོ་དགོས་ཤེས་ཟེར་ནོག་ཟེར་ན་ང་དང་ཚང་མས་དེ་ནས་དུས་རྒྱུན་དུ་སྐྱབས་མགོན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་བཀའ་སློབ་ཀྱི་ས་ཁང་དུ་ང་དང་སྙིང་ནང་བོར་ཅེས། བཀའ་སློབ་པའི་ནང་ནས་ང་ཏང་བཀའ་སློབ་གཙོ་བོ་ང་ཏང་སེམས་ཅན་ལ་སྙིང་རྗེ་སྒོམ་དགོས་ས་ནོག། སེམས་ཅན་ལ་སྙིང་རྗེ་བཅོས་ཏེ་ལེ་དེ་ནས་སེམས་ཅན་ཉམ་ཐག་ཚང་མའི་ཤ་ཁྲག་པོ་ལ་ལོངས་སྤྱོད་དགོས་ས་མ་ནོག། ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་དུ་བཀའ་སློབ་ས་ལ་ནོག། དེ་བོ་ང་ཏང་ཙམ་ཐུབ་ཅི་ཉན་གང་ཉན་བཅོས་ཏེ་ང་ཏང་ཚང་མས་བཀའ་སློབ་པ་བསམ་སྟེ་དེ་ནས་ང་ཏང་རབ་བྱུང་ན་མ་ནི་མི་ཚེ་གང་མ་ང་ཏང་ཤ་མི་ཟ་ཅེས། དེ་མ་བྱུང་ན་ཨི་ཙོགས་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བ། དེ་མ་བྱུང་ན་ང་ཏང་ཚེས་བཟང་དུས་བཟང་། འོ་ད་ཆོ་འཕྲུལ་ཟླ་བ་ལ་སོགས་པ་ས་ག་ཟླ་བ་ལ་སོགས་པ་དེ་ཚོ་དེ་ནི་དུས་ཆེན་ཁྱད་པར་ཅན་མ་ནི་མི་ཟ་ཟེར་ཏེ་དམ་བཅའ་བོར་ཅེས་དང་དེ་ནས་དེ་ཟུག་ཟ་དེ་ང་ཏང་ལག་ལེན་མཛད་ན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་བཀའ་སྒྲུབ་མཁན་ང་ཏང་ངོ་མ་འགྱུར་ཐུབ་བ་ནོག། འོ་ད་དེ་ཟུག་ཟ་དགོས་ས་ནོག་དེ་གཙོ་བོ་ང་ཏང་དེ་ནི་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེའི་བཀའ་སློབ་ཀྱི་སྙིང་པོ་བོ་ང་ཏང་དེ་ནོག་ཨ་ལེ། དེ་ན་ནང་བཞིན་ལ་ལེ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཚང་མའི་ཕྱོགས་ནས་ཡང་ད་དེ་རིང་ཙོགས་ཤིག་ན་ང་ཏང་དག་ས་ཡི་ག་ཡན་ལག་བདུན་པ་སྐྱོར་ཏེ་ཕྱག་འཚལ་ཞུས་ཏེ་ནོག། དེ་ཙོགས་ལ་དུས་རྒྱུན་དུའང་དེ་ནི་བླ་མའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་དང་འགལ་བའི་ནང་སྐུལ་ཅི་སོང་སྟེ་ཡོད་ན་ང་ཏང་སོ་སོའི་སྐྱེ་བོ་ཐ་མལ་པ་ཡིན་ནོག། མ་ཤེས་མ་རིག་པའི་དབང་སོང་སྟེ་ལེ་བླ་མའི་སྐུ་གསུང་ཐུགས་དང་འགལ་བ་ཅི་དང་ཅི་སོང་སྟེ་ཡོད་ན་དེ་ཚང་མ་མཐོལ་ལོ་བཤགས་སོ་ཞུས་ཏེ་དུས་རྒྱུན་དུ་ཕྱག་འཚལ་ཞུ་ཅེས། འོ་ད་བླ་མའི་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཞིག་ཞུས་ཏེ་གསོལ་བ་བཏབ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་བླ་མའི་སྐུ་ཚེ་བརྟན་ཅེས་སི་ཕི་ཚེ་ཐར་ཕུལ་ཉན་ཅེས་འདུག་བ། འོ་ད་ཚེ་ཐར་མ་ཕུལ་ན་ལེ་ང་ཏང་ཤ་མ་ཟ་དེ་ནི་གཞན་མའི་སྲོག་སྐྱབས་ཉན་ཅེས་འདུག་བ། འོ་ད་དེ་ཚོ་བཅོས་ཏེ་དེ་ནི་ང་ཏང་བཀའ་བསྒྲུབ་ན། ཨ་སི་ལེ་བླ་མའི་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་དང་བརྟན་ཅེས་ཟེར་ནོག་ལ། ང་ཏང་ཚང་མའི་ཚེ་རིང་ཅེས་ཟེར་ནོག། ཆར་ཆུ་དུས་སུ་འབབ་ཅེས་ཟེར་ནོག། ལོ་ཕྱུགས་རྟག་ཏུ་ལེགས་ཅེས་ཟེར་ནོག། རྒན་པའི་ཚེ་རིང་ཅེས་ཟེར་ནོག། གཞོན་པའི་དཔལ་སྐྱེད་ཅེས་ཟེར་ནོག། དེ་ཚོགས་ཀྱི་བྱིན་རླབས་འཇུག་ཅེས་སི་ཕི་ང་ཏང་དུས་རྒྱུན་དུ་དྲིན་ཅན་རྩ་བའི་བླ་མ་སྤྱི་བོའི་གཙུག་ལ་བསྒོམས་ཏེ་གསོལ་བ་སྙིང་གི་དཀྱིལ་ནས་བཏབ་སྟེ་ལེ། ད་དེ་ན་ནང་བཞིན་ང་ཏང་སྐྱབས་མགོན་འབྲུག་པ་ཐུགས་སྲས་རིན་པོ་ཆེའང་ཡིན་ནོག། མི་སྐུ་གོང་མ་ང་ཏང་ལགས་སི་ན་ལེ། དེ་ནས་ཆུ་མཛོད་དེ་ལ་མ་ཤོད་ནོག། ང་ཏང་ཀླད་པ་ཚང་མས་ལེ་ཀླད་པ་ཆུ་ཁོལ་ཡོང་དུས་ལ་ལེ། དེ་ནས་ང་ཏང་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་ཚོགས་པ་མཛད་དེ་མགོ་མ་ལམ་སྒྲོན་ཚོགས་པ་བཙུགས་པ་མཛད་ཀ་ནོག། ལམ་སྒྲོན་ཚོགས་པ་མ་ཎི་བཙུགས་ཏེ་དེ་ནས་ཕར་ལ་ལེ་ཆུ་ཁོལ་མ་ཎི་མ་བྱུང་ཟེར་ཞུས་ཏེ་ཆུ་ཁོལ་ཤོད་ནོག། དེ་ཟ་ན་ལེ་དེ་ནས་ཕར་ལ་ལེ་ང་ཏང་ལགས་སི་ན་མ་ཎི་དུང་ཕྱུར་མ་ནི་མགོ་མ་ནས་ཚེ་རིང་དག་སང་ལས་སུ་སྐུ་དུས་ལ་ང་ཏང་ཧི་མི་ལ་ཡོད་ཡོད་ཀ་ནོག་པ། ཡིན་ནའང་དེ་ཀུན་ཉམས་ཏེ་ལེ་སྟིང་ན་དེ་ཙམ་མ་རྒྱུན་རིང་མོ་ཞིག་དེ་ནི་ང་ཏང་མ་ཕེལ་ཀ་ནོག། ཡིན་ནའང་ཡང་བསྐྱར་དེ་ནི་སྐྱབས་མགོན་ཐུགས་སྲས་རིན་པོ་ཆེ་ང་ཏང་ནི་ལམ་སྒྲོན་བདེ་སྐྱིད་ཚོགས་པའི་ནང་དེ་ནི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་ཚོགས་པ་དང་བཅས་སེ་དེ་ནི་སྲོལ་བཟང་པོ་སྟན་ན་མཛད་པའི་ནི་ཕར་ལ་ལེ་ང་ཏང་ཤམ་སྟོད་གཞུང་གསུམ་ཚང་མའི་ནང་ལེ་དེ་ནི་ཐུགས་སྲས་རིན་པོ་ཆེ་ཁོང་རང་ཕེབས་ཁོང་རང་མཉམ་པོ་མཉམ་པོ་ལེ་དེ་ནི་སྐྱབས་མགོན་ འབྲུག་པ་རིན་པོ་ཆེ་ང་ཏང་ཤམ་སྟོད་གཞུང་གསུམ་དེ་ཟ་ན་ལེ་དེ་ནི་ང་ཏང་མཛད་འཕྲིན་དེ་ནི་ང་ཏང་ལག་སོགས་ལ་ང་ཏང་བསོད་བདེ་བསོད་ནམས་ཡོད་ཀ་ནས་བཞེས་ཏེ་ལེ་ང་ཏང་ཕྱོགས་ལ་མ་ཡུན་རིང་མོ་བཞུགས་ཏེ་མ་ཟླ་བ་ཟླ་བ་ཞག་ཞག་མ་ནི་མ་ཎི་དུང་སྒྲུབ་ཐོན་ཐོན་ཚོགས་པ་དེ་ཚོ་བཞུགས་པ་མཛད་དེ་ལེ་དེ་ནི་ཉི་མ་དང་མཚན་ཆད་དེ་མཛད་པ་ཕྲིན་ལས་ཤིག་མཛད་ཀ་ནོག། འོ་ད་དེ་ཚོགས་དེ་ནི། ཞལ་བཟང་མཇལ་ཏེ་གཏམ་བཟང་ཞུ་ཅེས་སི་སྐལ་བ་བཟང་པོ་ཡང་ནས་ཡང་དུ་ཐོབ་ཅེས་དང་དག་སང་ཡིན་ན་ད་ང་ཏང་ལོ་མང་པོ་ཞིག་ད་ཕྱི་ལོ་1999་ནས་དག་སང་ཚོགས་པ་ང་ཏང་ལ་བ་མ་ནས་ཕེབས་མ་ཐུབ་པ་ཡིན་ནོག། འོ་ད་དེ་འོང་དེ་ནས་ང་ཏང་ཚང་མ་དེ་ནས་བླ་མའི་བཀའ་ཅི་གསུང་མ་སྒྲུབ་ང་ཏང་དེ་གསུང་པ་སང་ཐུགས་སྐྱོ་མོ་སྐྱོ་དེ་ཡིན་འགྲོ་ཅི་པ་དང་། དེ་མིན་པ་ལེ་ད་ང་ཏང་ཚང་མས་གསོལ་བ་བཏབ་སྟེ་ལེ་སྔོན་མ་ནང་བཞིན་ཞལ་བཟང་མཇལ་ཏེ་དེ་ནི་གསུང་བའི་བདུད་རྩི་ལོངས་སྤྱད་ཐུབ་ཅེས་སི་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ཅེས་དང་དེ་ན་ཚོགས་ལ་དག་སང་ངི་བཞུགས་སྟེ་ནང་བཞིན་ང་ཏང་སྐྱབས་རྗེ་ཐུགས་སྲས་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་གོང་མ་ཇི་ཟུག་མཛད་པ་ཕྲིན་ལས་ཆེན་མོ་ཡིན་ནོག་ལ་ སྐུ་དེའང་སྐུ་ཆུང་དུས་ན་དེ་ནི་འཁྲུལ་མེད་ངོས་འཛིན་མཛད་དེ་ལེ། དེ་ནི་ཆུང་དུས་ན་དེ་ནི་སློབ་སྦྱོང་གསན་བསམ་མཐར་ཕྱིན་པ་མཛད་པའི་མ་ཚད་འགྲོ་བའི་དོན་ལ་དག་ས་ཨི་ཟུག་སྐུ་གཟུགས་ཆུང་ཆུང་དུས་ལ་དེ་ནི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་ཉི་མ་དང་ཟླ་བའི་དེ་ནི་རོགས་ལ་མ་ཡིན་འཛམ་གླིང་གང་མིན་ན་དེ་ནི་འགྲོ་བ་འགྲོ་དོན་འཕྲིན་ལས་མཛད་དེ་འཇིག་རྟེན་ཡིན་ནོ་ངེས་ཞུ་བོ་མེད་ཀ་ནོ་མཁྱེན་བཞིན་པ། ད་དེ་ནི་མཛད་པ་འཕྲིན་ལས་སྐུ་དེ་རུང་ཡིན་ནའང་ལེ་མ་ནི་རྒྱས་ཤིང་རྒྱས་པ་ཤེར་ཅེས་དང་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཅེས། སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་ཡུན་རིང་དུ་བརྟན་ཏེ་ལེ་དེ་ནི་མཛད་འཕྲིན་ཉིན་རེ་ཇེ་མཐོར་གྱུར་ཅེས་སི་དེ་ནི་ང་ཏང་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་དང་མཉམ་པོ་ལེ་སྙིང་ཁུང་རུས་པའི་གཏིང་ནས་ད་ཕྱིན་ཆད་ལ་དེ་ནི་བླ་མ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་གསོལ་བ་བཏབ་སྟེ་དེ་ནི་བླ་མའི་བཀའ་ཅི་གསུང་སྒྲུབ་ཡིན། དེ་ནི་ང་ཏང་ཚང་མས་དེ་ནི་སྡིག་སྒྲིབ་དག་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་བླ་མའི་ཞལ་བཟང་ཡང་ཡང་མཇལ་ཅེས་ཞུས་ཏེ་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་ལྟ་བ་མཛད་ཅེས་ཞུས་ཏེ་ངས་སྐུལ་མ་ཞུ་ཅེས་ཙམ་ཞིག་མ་གཏོགས་ཏེ་དེ་ནི་ངས་དེ་རིང་མ་མང་པོ་ཞུ་སྟངས་ཅིག་མི་འདུག་སྟེ་གསུངས་པ་སང་། ཡིན་ན་ཆད་པ་ལྷག་པ་ནོར་བ་འཁྲུལ་བ་སོང་སྟེ་ཡོད་ན་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་ཅེས་ཡིན། བླ་མ་དང་གསུང་དང་གསོལ་བ་ནས་ཕྱག་ཏུ་ཁུ་ཚུར་ལ་གསོལ་བ་ནས་ངས་ད་ལྟ་འདི་ལ་ བླ་མ་དང་འབྲལ་བ་མེད་པར་བྱིན་གྱིས་རློབས། བསྟན་པའི་བདག་པོས་བླ་མའི་ཞབས་པད་བརྟན། བསྟན་འཛིན་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཡོངས་བསྟན་པའི་བྱིན་དང་མངའ་ཐང་འབྱོར། བསྟན་པ་ཡུན་རིང་གནས་པའི་བཀྲ་ཤིས་ཤོག། ཇུ་ལེ། ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ།